Por muito que las lhuzicas i las porcissones de Natal caleçan un lhugar, la chegada de dezembre traç siempre ganas de tornar a casa, agarrar la calor de l lhume i quedar cula roupa a cheirar a fumo. Jogar a las cartas ne l café mirando caras zde siempre na mimória. Ir a colher las tronchas i sentir ls dedos ancarambinados. Oubir ls gaiteiros tocando passacalhes a anunciar la fiesta. De pensar ne ls que yá nun stan i na falta que fáien. Atiçar fogueiras chiçcadas al sonido de foguetes. La mesa farta, l cheiro a polbo cozido. Ls fregidos de las rabanadas i fritas. L cheiro de la casa de ls pais. L rugaço i ls agarimos de ls abós. De ber ls filhos de ls filhos, ls nuossos filhos, a bibir l que yá bibimos nestes tiempos de solstício. I a sentir cumo tamien eilhes bótan eiqui raiç. Sentir cumo se inda onte stubíramos eilhi, cumo se nunca houbíramos salido deiqui. Este Natal ye un Natal na ruga, un Natal an família, i la família ye todo un cunceilho que, mesmo loinge, torna siempre a casa para dar sustento a las raízes. Steiades adonde stubirdes, este Natal, falai mirandés, la lhéngua de casa. Buonas fiestas para todos.